Carayiim umyuara navlartuq. Igarta Becky Allen, pilinguarta Mia Scala. Mumigcistek Piiyuuk Qungurkaq-Shields, Dr. Panigkaq Agatha John-Shields-llu. Naaqista Aaquqsaq Kaydence Brink, Nura'ar Shields, Piiyuuk Qungurkaq-Shields-llu. Una carayauguq. Waqaa, carayaugua. Carayiim umyuara navkaryukaartuq. Carayak quyaaqan qeckartaalartuq pangalegluni uqilaluni. Carayak aliayugaqan qalervalartuq aaraluni-llu. Carayak qenertaqan uirranilartuq navguriluni ilani-llu kegguraqluki. Tamarmeng carayiit qenertelartut. Carayiim ayuqucia maligtaqukagu cakviurciquq. Pitsaqevkenani ilani akngircugngai. Akeka! Wall'u navguriluni. Navgan. Ilain-llu aipaqsuumiirulluku. Aipaqsuumiitamken! Caqaarqama carayagtun ayuqelartua. Iliini carayagtun umyuaqa navlartuq. Iliini qeckartaatuunga wall'u aqvaqurlua uqilalua. Iliini qalervatuunga wall'u aaralua. Iliini navgurituunga wall'u ilanka keggaqluki. Navegciqaqa! Ayuquciqa assinrilkan maligtaqukumku arenqiallugutngurcugngauq. Yugnikek'nganka akngirrluteng. Cat navgurluteng. Kia aipaqsuumiirullua-llu. Qaillun cimiryugngasia? Carayagmek liicugngaunga. Calarta carayak? Carayak igtelilartuq. Carayak inarrluni igtemi mernuinercilartuq. Carayak cukaunani aneryaarpalartuq. Ircaquan nutngallra utumarilartuq. Nutaan carayak ellaturikanirtuq. Qiilertaqan patgulartuq nepsarluni pektaarluni-llu. Ilaminek akngircivkenani. Nutaan! Uu-huu! Aliayugaqan kia qet'laraa. Qellamken. Qenertaqan uirraniksualartuq aneryaarpagluni-llu. Nutaan-llu ilaksunariluni. Umyuaqa navgaqan carayak ayuqeliyugngaaqa. Umyuangcarvigmek yuaryugngaunga. Tuani umyuangcaryugngaunga mernuinercirlua-llu. Aneryaarpagyugngaunga ircaquqa manigcarluku. Ayuquciqa-llu utumariciquq, utumariciquq, utumariciquq. Atauciq, malruk, pingayun, staaman. Qiilreskuma patguryugngaunga nepsarlua pektaarlua-llu. Aliayukuma-llu qet'esqesugngaunga. Assiiriciquten. Cangaituq. Qenreskuma ikayuusqesugngaunga. Ikayuryugtua. Carayiim umyuara navlartuq. Wii-llu. Taugaam carayak ayuqelikumku erneqa utumanruciiquq. Nalkesugngaaten-qaa makut kalikami? Qeckartaarluten. Qialuten. Aqvaqurluten. Tutpagaluten. Carayak. Kaviaq. Piluguuk. Aneryaaq. Atauciq. Malruk. Pingayun. Staaman. Qaspeq. Quyana tangvagluci!